Orsamentu ho totál 20 milhões ne'ebé aloka ba Fundu Espesiál Dezenvolvimentu RAEOA, João Gonçalves laiha kapasidade atu jere. Tenke tau interese nasionál, tenke tau interese povu nian aas liu, iha leten liu duké interese partidu nian ka ida-idak nian. Tanba ne'e ha'u apela ba povu tomak, para ita nafatin metin unidu, tanba ita metin ita unidu, ita harii pás no estabilidade iha rai Oekusi, dezenvolvimentu bele la'o di'ak. Tuir informasaun ne'ebé APB 23 Online News asesu husi notísia RTTL, Prezidente Komisaun C, distinta Deputada Cidelizia Faria dos Santos, hateten Koordenadór ZEEDOA João Gonçalves ezekuta de'it 0,47% husi Fundu Espesiál Dezenvolvimentu RAEOA iha primeiru trimestrál. Povu nia moris. Maibé, ita haree katak durante tinan 10, ne'ebé husi governu sentrál fakar osan dolar lubuk ida mak mai iha rai Oekusi. Rezultadu husi ezekusaun 0,47% husi Fundu Espesiál Dezenvolvimentu RAEOA, Koordenadór ZEEDOA João Gonçalves la konsege lori osan dolar husi Pante Makasar atu dolar to'o postu Oesilo, Pasabe no fatin seluk tan. Maibé dolar sira-ne'e, dolar de'it mak iha Pante Makasar, la dolar sai mai iha Oesilo, la dolar sai mai iha Oesilo. I povu iha fatin sira-ne'e kontinua terus nafatin, kontinua moris nafatin iha mukit, iha susar, iha terus nia laran. Ida-ne'e ami tenke hakotu ba sira. Ami rua Prezidente Repúblika, mas mudansa ba dezenvolvimentu, ba Oekusi nian, mudansa ba imi-nia moris. Ami sei halo buat hotu-hotu. Ami iha ne'e la'ós atu kompete malu. Maibé ami na'in-rua mai atu kompleta malu. Servisu ba objetivu ida. Objetivu atu dezenvolve RAEOA, atu hadi'a povu Oekusi nia moris. Maibé maun sira, ami na'in-rua mesak sei labele. Presiza ita hotu hamutuk. Ita hotu katak ita la'o hamutuk, hodi rai ne'e bele la'o duni ba oin. Oekusi iha potensiál boot para atu dezenvolve. Ami-nia mehi, ami-nia mehi hakarak Oekusi aban-bainrua sai hanesan mini Singapura. Ami hakarak hala'o di'ak iha Oekusi. Ami hakarak lori povu Oekusi tuur iha klase ida ne'ebé ita bolu dehan klase média, kelas menengah. La'ós ema riku, maibé la'ós ema kiak. Ema ne'ebé iha buat hotu-hotu nia presiza iha nia vida moris. Ida-ne'e objetivu boot husi ami na'in-rua nia servisu. Ne'e duni hanesan ha'u dehan, ami mesak sei labele halo buat hotu, presiza ita hotu hamutuk iha unidade nasionál. Lalika haree ba kór partidu. Lalika haree ba rasa. Lalika haree ba relijiaun, tanba ita hotu nu'udar timoroan.